Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, volte la muse de bande di misdì. Fâs une profezie viers dal disot. Profete sul bosc di misdì. Tu disarâs al bosc di misdì: Scolte la peraule dal Signôr. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Cumò ti impii un fûc, che ti consumarà ogni len vert e ogni len sec. La flame infogade no si distudarà, dut al sarà brusât di misdì a tramontane. E ogni creature e viodarà che jo, il Signôr, i ai dât fûc, no si distudarà. Alore o disei: Joi mo, Signôr gno Diu, a van disint sul gno cont: Chel li no isal chel ch'al è plen di sprocs? Ma mi rivà le peraule dal Signôr. Fi dal om, volte la muse de bande di Jerusalem, fâs une profezie sul lôr santuari, profete cuintri la tiere di Israel. Dîsi a la tiere di Israel: Il Signôr al dîs cussì: Ve chi che o soi cuintri di te. O tirarai fûr dal sfodri la mê spade e o cionçarai vie li toi, da te bogns e triscj. Parcè che jo o cionci vie di te bogns e triscj, la mê spade e à di saltâ fûr dal sfodri cuintri di ogni creature, di misdì a tramontane. Ogni creature e ricognossarà che jo, il Signôr, o ai tirade fûr dal sfodri la mê spade e che no tornarà plui dentri. E tu, fi dal om, gem cul cûr ingropât, gem devant di lôr intal marum. Al sucedarà che ti domandaran: Parcè gemistu? Alore disiur: Par une gnove che e je rivade. Ogni cûr al è disfat, i braçs a son sgnervâts, i spirts a son spaventâts, i zenoi a clopin. Ve che e je rivade, che si colme. Sentence dal Signôr gno Diu. Mi rivà le peraule dal Signôr: Fi dal om, profete e disiur: Il Signôr al dîs cussì. Une spade, une spade e je uçade, e ancje lustrade. E je uçade par copâ e e je lustrade par lampâ. Le àn fate lustrâ par cjapâle ben in man. Propit, la spade e je uçade. Propit, le àn lustrade par dâje in man a di chel che al cope. Berle, ciule, fi dal om, parcè che oramai e je prontade sul gno popul e su ducj i princips di Israel. Il gno popul al è spaventât a muart. Ce sorte di spavent! A son avodâts a la spade insieme cul gno popul, par chel patafiti i ombui. Sentence dal Signôr gno Diu. E tu, fi dal om, profete e bat li mans. La spade che e sedi dopleade e triplicade, e une spade che e ferìs, e une grande spade che e ferìs, che e vultuline ator ator di lôr, di fâ sgrisulâ il cûr. Si moltiplichin chei che a colin, in dutis lis lôr puartis o ai semenât il maçalizi. Joi, spade fate par lampâ, tirade fûr dal sfodri par maçâ. Spiciti a diestre, va dentri a çampe, pardut là che e je indreçade la tô lame. Ancje jo o bat li mans e o sbrocarai la mê fumate. Jo, il Signôr, o ai fevelât. Mi rivà la peraule dal Signôr. Fi dal om, fasiti dôs stradis, che lis puedi bati la spade dal re di Babilonie, e partissaran dutis dôs de stesse tiere, e met un segnâl tes stradis, disegne un segnâl tal bivort de citât. La strade che e puarte fin a Rabe dai Amonîts, e a Gjude sierât te fuartece di Gjerusalem. Di fat, il re di Babilonie al sta tal bivort, te beorcje, par tirâ bruscjete, e al à scjassadis lis sôs frecis, e al à interpelât i terafims, e al à scrutinât il fiât. Le bruschete di Gjerusalem a i lade a finî te sô gjestre, e cussì al place i rocs, al vierç la bocje par berlâ, al fâs sintî il berli di vuere. Al place i rocs tes puartis, al sgjave li fuessis e al tire sù le trincee. Ma par lôr e sarà une bruschete false. Ur semearà a lôr cussì. Lôr che a àn fat zuraments, ma intant al è lui che ur impute a lôr la colpe, par che a sedin cjapâts tal laç. Pa la cuâl, il Signôr gno Diu al dîs cussì: Midiant che o ricognossês di bessôi li vuestris colpis, palesant li vuestris ribelions e metint in lûs i vuestris pecjâts, cun dutis li vuestris voris, za che li contais di bessôi, o sarês cjapâts tal laç. E sul to cont, princip di Gjerusalem, sporcjât e sacrilic, che e je rivade la tô zornade, cumò che la tô colpe a je rivade al colm, il Signôr gno Diu al dîs cussì: Bute vie il to turbant, gjaviti la corone. E chest no vuelial dîsi forsit chel che al è bas che si alci e chel che al è adalt che si sbassi? Ruvine, ruvine, ruvine o fasarai plombâ. Ma chest nol capitarà fintremai che nol vignarà chel che i tocje il judizi, e a lui jal darai. Ma tu, fi dal om, profete e disiur: Il Signôr gno Diu al dîs cussì sul cont dai fîs di Amon e de lôr sbeleade. La spade e je tirade fûr par copâ, e je lustrade par fruçâ e par lampâ. Biel che lôr e àn visions falsis e a fasin profeziis cence tignince sul to cont, jo ti destini ai cuei di chei sacrilics che si son sporcjâts, che e je rivade la lôr zornade, cumò che a son al colm da lôr tristerie. Torne dentri tal sfodri, tal lûc che tu sês stade creade, te tiere che ti àn fate, li ti judicarai. O strucjarai sore di te la mê fumate, o soflarai cuintri di te il fûc, tal ecès de mê ire, ti consegnarai ta grifis di oms che a incinerissin, mistirants tal maçalizi. Tu sês destinade a jessi brusade, il to sanc al è sparniçât ator pe tiere, no ti varan plui iniment. Jo, il Signôr, o ai fevelât.